Karaloukta nütüma Santiago, capítulo 1. Tayakai Santiago, wane suwala'ata tanülia Jacobo. Taya chi nüchepchiakai Maleiwa otta chi Senyotkai Jesucristo. Tashajüin joolu'u jümüin jiakana anoujashiikana nünain Cristo, walakatakana sainküin mmakat süpüshua, sa'akajee tü 12kat e'iruku na nuu'uliwo'ukana Israel. Tawalayuwaa, müleka ji'rüle müliaa sütümajee kasa wainma, anakaja müleka talatüle jaa'in su'unnaa tia. Antüsü tü müliaakat jünainmüin süpüla jütüjaanüinjanain aa'u sütüma wayuu sünain lotüin jia sünain anoujaa nünain Jesucristo. Müleka jülatirüin tü müliaakat sünain jüchecherüin jaa'in sünain anoujaa, katsüinjeerü ma'i jaa'in süchikijee. Je müleka katsüinre jaa'in, nnojoleena jia jo'uweein aa'in sünain anoujaa, laülaweerü jaa'in. Je müleka eere ja'aka eekai che'ojaain nümüin kekiinjachin nia wanaa jümaa süntüin tü müliaakat nünainmüin, anakaja müleka nüchuntüle nümüin Maleiwa soo'opünaa tia, naapeerü nümüin. Nnojoleerü na'alijirüin shia nuulia süka naapeein ma'i shia. Nnojoleechi niyoujain nia sünainjee achuntaa. Otta wanaa sümaa nüchuntüin, anakaja nünoujale süka süpüshua naa'in sünain naapeerüin Maleiwa nünüiki je sünain naapeerüin nümüin tü nüchuntakat aa'u. Müleka matsüinre naa'in sünain anoujaa wanaa sümaa nüchuntüin, meechi aka nia saa'in sukuaippa süshi palaa sünain nnojolin jimatüin. Mayaasüje saapüneerüin nümüin nütüma Maleiwa tü nüchuntakat saa'in nümüin, nnojoleerü aapünüin nümüin süka keiwalaain naa'in chi wayuukai je süka jo'uweein naa'in sünain süpüshua tü naa'inrakat. Je wane juwala eekai mojuin, anakaja müleka talatüle naa'in süka nüpüshin nia Maleiwa. Aka'aya chi juwala eekai washirüin, anakaja müleka talatüle naa'in süka niainya wane nüpüshi chi Maleiwakai. Otta nnojoishi nüpüshin sünainjee tü nuwashirüinkat, shia sünainjee tü nünoulakat. Anakaja müleka nnojorule motüin naa'in chi washitkai sünain saja'lajaweerüin tü nuwashirüinkat so'uweena wane ka'i. Maa aka sujutuuin süsia wunu'u ja'ipa ka'i, akaweerüin tü nuwashirüinkat sünain saja'lajaain maalü. Tamüshii paala jia tachikua: Chi eekai nülatirüin tü müliaakat sümaa nüchecherüin naa'in, alana'aleejeechia sünain talataa aa'in. Je chi Maleiwakai, nuwalaajeechi nia süka pansaain nünüiki paala sünain naapeerüin wane kataa o'u namüin napüshua na eekai alin apüla nia. Chi wayuu eekai naa'inreein kasa mojusü, nnojotsü anain müleka "Nia Maleiwa kaainjalaka atüma taya" nümüle. Watüjaa aa'uchi chi Maleiwakai sünain nnojolüin kaainjaleein je sünain nnojolüin naa'inrireein wayuu kasa mojusü. ¿Kasa kaainjalaka atüma wane wayuu? Kaainjaleeshi nia süka noonooin sümaa tü kasa mojusü kee'ireekat naa'in. Müleka naa'inrüle tü mojusükat kee'ireekat naa'in, kaainjalaa tia. Je müleka nnojorule noo'ulaain suulia kaainjalaa, oukteechi nia. Tawalayuwaa, jia aishiikana tapüla, nnojo jünoujain tü alawaakat sünain kaainjaleein jia nütüma Maleiwa, aajüin. Süka jamüin, anasü süpüshua tü nüsülajakat chi Maleiwakai, kakumalakai tü kasa warattuuikat cha'aya iipünaa. Je müichia nnojolin aapüin nia wamüin kasa mojusü süka matüjain a'wanajawaa nukuaippa. Je aneekünüshii waya nütüma süpüla shii'iranajaainjatüin waa'in sütüma tü shiimüinsü nüchikikat chi O'tte'erüikai süpüla nii'iyatüinjachin wanainjee sünain anashaatain ma'i süpüshua tü nükumalakat. Tawalayuwaa, jia aishiikana tapüla, jülüja jaa'in tü taküjüinjatkat jümüin joolu'u. Anakaja müleka eere jaa'in sünain tü nüküjakat wane juwala jümüin sümaa nnojolüin jüsouktüin pejeewa sünainmüin tü nümakat, nnojo jashichijaain nümüin. Chi eekai jashichin nümüin chi nuwalakai, iseerü nüchiki aa'inraa tü kasa anasü nüchekakat chi Maleiwakai nüpüleerua. Juu'ulaa jümata suulia jaa'inrüin tü yarüttakat atüma jaa'in je suulia jaa'inrüin tü kasa mojusü maa aka tü saa'inrakat wayuu sainküin mmakat süpüshua. Shia anaka alu'u müleka joonoole sümaa tü pütchi nünüikikat chi Maleiwakai ni'itaakat sulu'u jaa'in, tü aa'inmajakat jia suulia kaainjalaa. Joonoo jümata sümaa nünüiki Maleiwa sünain jaa'inrüin süpüshua tü sümakat. Nnojo müin aka jia naa'in chi eekai talatüin naa'in saa'u aapajülin ne'e nünüiki sünain nnojolin naa'inrüin tü suluwataakat anain. Chia wayuukai moonoolosai, müshi aka naa'in eekai ni'raain nu'upünaa paala süka rouya sünain motüin naa'in shia süchikijee. Otta chi eekai jülüjain naa'in nünüiki Maleiwa süpüla naa'inrüinjatüin waneepia tü suluwataakat anain sümaa nnojolin motüin naa'in shia, alana'aleejeeria ma'i sünain talatüin naa'in sünain süpüshua tü naa'inrakat. Süka shiain nünüiki Maleiwa taashika atüma wayuu suulia kaainjalaa. Wane wayuu eekai talatüin Maleiwa nümaa naajüin, müleka nnojorule nülaüleerüin naa'in süka nünüiki, mayaashije nu'waataain sulu'u tü nünoulakat, nnojotsü kasain saamüin nümüin tia no'ulu'u Maleiwa. Kasa talataka atüma naa'in chi Washikai Maleiwa. Talatsü naa'in müleka wainmajüle na wayuukana eekai mapüshin, maa aka na tepichi mo'utshiikana oo'ulaka na jieyuu oukta wayuusechiikana. Je nücheküin chi Maleiwakai nnojorule waa'inrüin tü yarüttakat atüma waa'in, maa aka tü naa'inrakat na wayuu manoujainsaliikana. Santiago capítulo 2. Tawalayuwaa, jia anoujashiikana nünain chi Wasenyotsekai Jesucristo, chi anashaatakai ma'i, anakaja müleka nnojoliire jia kachekalaatülein so'utku wayuu. Jameena jia müleka nantüle piamashii wayuu jünainmüin sulu'u tü outkajaaleekat. Chi wane, anashaatasü ma'i nüshe'in, je sittiiya sünain najapü oorole'eya ne'e. Oo'ulaka chi wane, mojusü nüshe'in süka mojuin nia. Müleka kachekalain jaa'in nümüin chi ana ashe'inchikai sünain jümüin nümüin: Püikkala saa'u türa einase anasükat, wanaa sümaa jümüin nümüin chi mojo ashe'inchikai: Sha'wata ne'e pia yalayaa, je püikkala mmalu'u, sünain jümüin nümüin. ¿Kasa mojuka sünain tia? Shiimüin sünain kachekalain jia so'utku wayuu. Ja'itaichi kapülain jaa'in, antaa ja'akamüin chi mojushikai. Nnojoishi jamajachiyaain ne'e nia jümüin. Jaapa tanüiki tawalayuwaa, jia aishiikana tapüla, wainma na wayuu mojushiikana so'ulu'u wayuu. Otta katsüinsü naa'in sünain anoujaa sükajee aneekuushin naya nütüma Maleiwa süpüla aluwatawaa wanaa nümaa so'uweena wane ka'i. Shia tü nüküjakat achiki paala Maleiwa sünain pansaain nünüiki noo'opünaa na wayuu eekai alin apüla nia. Otta jiakana, müleka kachekarale jia so'utku wayuu, e'rülii wayumüin jia namüin eekai mojuin sükajee tia. Na washinnuu kojutkana jütüma, nayayaain e'ike'erüin jia maa'ulu yaa. Nayayaain o'unirüin jia namülatu'umüin na laülaayuukana süpüla saapünüinjatüin jikii natüma. Nayayaain na mojukana anüiki nümüin Cristo, chi kojutkai jütüma, chi aneekakai jia süpüla nüpüshin. Soto jaa'in tü ashajuushikat paala sulu'u tü nüchikimaajatkat chi Maleiwakai, tü nüküjapü'ükat Cristo sümüin wayuu sünain müin mayaa: Anashii aire jüpüla wayuu süpüshua, maa aka alin jia jüpülajiraa. Müleka joonoole sümaa tü pütchikat, anasü ma'i tü jaa'inrakat. Alu'ujasa müleka kachekarale jia so'utku wayuu, shiimüin sünain jiain kaainjaraliin sükajee tia. Je kasalajaneerü jümüin tia süka moonooloin jia sümaa tü ashajuushikat. Wane eekai oonooin sümaa tü nuluwataakat anain Maleiwa, kaainjalaichipa'aya nia, ja'itairü watuain ne'e tü naainjalakat. Soto jaa'in tü nuluwataakat anain sünain nümüin wamüin: Nnojo püma'üjaain sümaa wayuu nnojotkat pu'wayuusein otta nnojoikai pu'wayuusein. Je nnojo pu'utüin saa'in wayuu. Makat. Ja'itai nnojolüin püma'üjaain sümaa wayuu nnojotkat pu'wayuusein otta nnojoikai pu'wayuusein, müleka pu'utüle saa'in wayuu, kaainjalaichipa'aya ne'e pia nu'upala Maleiwa sükajee tia. Jülüja jaa'in tü jaa'inrakat je süpüshua tü jümakat, süka jütüjaain saa'u sünain asouktinneenain jia ni'ipajee Maleiwa so'uweena wane ka'i soo'opünaa tü jaa'inrapü'ükat. Müleka joonoole sümaa tü nuluwataakat anain Cristo süpüla aijiraain jia jüpüla, je soto jaa'in sünain taashiinepain jia sütüma tü nümapü'ükat Jesús süpüla ji'yataainjanain nümüin Maleiwa süka süpüshua jaa'in. Müleka mamüliajüinre jia saa'in wayuu, nnojoleena amüliajünüin jia nütümaya. Akaajasa na amüliajakana saa'in wayuu, talateena aa'in so'u ka'ikat tia nu'upala Maleiwa. Tawalayuwaa, jameechi wayuu eekai nümüin, anoujashi taya nünain Cristo, sünain nnojolüin naa'inrüin tü kasa anasü nüchekakat chi Maleiwakai nüpüleerua. ¿O'tte'enneechi sünainjee tia jaajüin? Jameerü eera nukuaippa chira wayuukai sünain wane nuwala eekai che'ojaain nüshe'in, eekai che'ojaain eküülü nümüin. Müleka nümüle nümüin: Eeshi Maleiwa pümaa, kashe'injeechi pia, emireechi pia, sünain nnojolüin nüsülajayaain tü kasa che'ojaakat nümüin, nnojotsü jaloulin nümüin chi mojushikai tü nümakat nümüin. Mayaasüje müin nünüiki chi anoujashikai naajüin sünain anoujashi taya nünain Cristo nümüin, nnojotsü kasain anain apüla tü nünoulakat nu'upala Maleiwa, süka nnojolüin naa'inrüin tü kasa anasü nüchekakat chi Maleiwakai nüpüleerua. Eeshija süpüla jümüin tamüin: eeshii wawalayuu eekai ne'nnaajünüin sünainjee tü kasa anasü naa'inrakat. Otta wane, e'nnaajünüshii ne'e sünainjee na'waataain sulu'u tü nanoulakat. Tamüshii paala jia: Süka nnojolüin te'rüin jia sünain aa'inraa tü kasa anasü nüchekakat Maleiwa jüpüleerua, nnojotsü tatüjaa aa'u müleka shiimüinre sünain jünoujain nünain Cristo. Otta tayakai, jütüjaa aa'uchi taya sünain shiimüin tanoujain nünain süka ji'rüin tü kasa anasü taa'inrakat. Anoujashii jia sünain waneeshinya chi Maleiwakai. Shiimüin sünain waneeshinya nia. Otta müsia tü yolujaakalüirua, nanouja naa'in tia'aya. Je eimotshii naya neema Maleiwaya. O'tte'enneena na yolujaakana sünainjee tia jaajüin. Maa'inyüü tü jülüjakat jaa'in. Taküjeerü joolu'u jümüin nüchiki Abraham, chi watuushikai, süpüla jiyaawatüinjatüin saa'u sünain nnojolin kasain anain apüla tü sünoulakat wane wayuu nu'upala Maleiwa müleka nnojorule saa'inrüin tü kasa anasü nüchekakat chi Maleiwakai süpüleerua. ¿Kasa anajiraaka anainjee Abraham nümaa Maleiwa? Shia süka naapüin Isaac, chi nüchonkai, nümüin, süpüla nu'utajachin naa'in saa'u tü a'ajüleekat. Yapashi nia süpüla nu'utajachin naa'in chi nüchonkai, süka jamüin shiimüin sünain nünoujain nünain Maleiwa. Je nütüjaachipa aa'u Maleiwa sünain shiimüin nünoujain sükajee tü naa'inrakat. Ekeraajüsü nütüma Abraham tü ashajuushikat paala sulu'u tü nüchikimaajatkat chi Maleiwakai: Nücheka achikit Maleiwa anajiraain Abraham nümaa sünainjee nünoujain nünüiki. Je süka shiimüin sünain nünoujain Abraham, aleewashi chi Maleiwakai nümaa. Jiyaawata aa'ulu joolu'u tü tamakat jümüin. Watüjaa aa'ulu müleka anajiraale nümaa Maleiwa wane wayuu sünainjee tü kasa anasü naa'inrakat. Nnojotsü sünainjeejatüin ne'e tü nümakat sünain "Anoujashi taya", sünain nümüin. Soto jaa'in süchiki Rahab, tü wayuu maa'insatkat paala sümaiwa, sünain anajiraain shia nümaa Maleiwa sünainjee tü kasa anasü saa'inrakat. Kamaneesü shia namüin na judío ajayajuushiikana sünain suujulüin naya noulia na na'ünüükana, sümaa shi'itaain naya sulu'u wane wopu wanee sümüin. Maa aka wane ouktüsü, watüjaa aa'ulu sünain nnojolin katüin so'u, süka nnojolin sukutulaain sünain aa'inraa wane kasa. Akaajaa chi wayuu nnojoikai kasain anaa apüla tü nünoulakat nu'upala Maleiwa, watüjaa aa'ulu sünain manoujain nia, süka nnojolin naa'inrüin tü kasa anasü nüchekakat chi Maleiwakai nüpüleerua. Santiago, capítulo 3. Tawalayuwaa, jia kee'ireekana aa'in ekirajaa wayuu, soto jaa'in wane kasa. Waya ekirajüliikana, saashajaajeena waya wayuu müleka mojushiire tü wamakat sümüin. Nnojotsü wayuu eekai aa'inrüin tü anasükat waneepia, aashi müin. Otta chi wayuu eekai nnojolin kaainjalain süka nünüiki, wayuu anashi ma'i nia, laüla aa'inchi nia saa'u süpüshua'aya tü naa'inrakat sükajee tia. Müleka we'itaale wane juleena nünain wane ama we'ejena, jüüjüüshi wamüin eepünaale wacheküin waralüin nia. Je wane anuaya, su'unna wane jouktai, je'itairü miyo'uin tü anuakat, apalaittaasü süka wane ojuntia jo'uuchon nütüma chi süpü'üyakai. Je tü wayeekat, mayaase jo'uuchoin shia wanain, watta ma'i saalin tü kasa ojuittakat waanükülü'üjee sütüma. Maa aka wane süko'u sünain jotüin alama wattapünaa sütüma, akaajaa tü wayeekat sünain kaainjalain waya sütüma. Nücheküin Satanás süpüleerua kaainjalainjanain waya waneepia süka wanüiki süpüla yarüttüinjatüin waa'in sütüma tü wamakat. Jülüja jaa'in tü kasa kepiakat wuna'ainküin, tü wuchiikalüirua, tü wüikalüirua, je tü jimekalüirua. Je'itaitsü jimaluunain süpüshua, eesü eekai sümaüsüjünüin sütüma wayuu. Otta tü wayeekat, matüjainsat amaüsüjünaa, kaainjaleeshii waya süka waneepia. Je na wayuu waküjakana amüin wane pütchi mojulu'ut, eewaajeerü tü nakuaippakat sütüma, maa aka ouktüin wayuu sütüma weneena. Wayakana na a'waajakana Maleiwa, müleka wo'ulejüle wane wayuu, wo'ulejüin Maleiwa wanaa nümaa, süka aainjuushin nia nütüma Maleiwa. Waapüin analu'ut nümüin chi Maleiwakai so'u wane ka'i, je wo'ulejüin wayuu so'u wane'eya. Tawalayuwaa, shiimüinya sünain mojuin tü waa'inrakat sükajee tia. Jülüja jaa'in wane jasali'ira, ¿eweetüsü wüin palaasü sümaa wüin jemetüsü sulu'ujee? Nnojo. Otta wane wunu'u kanüliasü higuera münüin, ¿kachonsü aceituna? Nnojo. Otta müsia wane vid, ¿kachonsü higo? Nnojo. Tawalayuwaa, müsia aka tü waanükat, müleka sujuittirüle pütchi analu'ut sümaa wane pütchi mojulu'ut. Chi wayuu eekai kekiin ja'aka, süka nütüjaain saa'u tü anasükat süpüla naa'inrüinjatüin sümüin wayuu, kamaneeshi nia sümüin sünain nnojolin pülayaain naa'in suulia. Otta müleka kanainre jaa'in na juwalayuukana sümaa jüchonjaain aa'in saa'u nokorolo, je müleka kee'ireere jaa'in a'waajünaa waneepia sütüma wayuu, Nnojo ju'waataain sulu'u kekiin jia. Je nnojo ju'waataain sünain jütüjaain saa'u tü shiimüinkat jaajüin. Shiimüin sünain jülüjain jaa'in tü jülüjakat naa'in na manoujainsaliikana je jaa'inreein tü naa'inrakat. Chi ekirajakai jia sünain tia, nnojoishi niain Maleiwa chakai iipünaa. Nia kekirajanainka jia chi yolujaakai. Müleka nnojorule juu'ulaain suulia achunjaa aa'in je suulia kee'ireein jaa'in a'waajünaa, nnojoleena jia paa'inwain sünain a'yatawaa nümüin Maleiwa sütüma tia. Je aa'inreena jia kasa mojusü waneepia. ¿Jameerü nukuaippa chi eekai kekiin nütüma chi Maleiwakai chakai iipünaa? Wuleerü naa'in. Nnojoleechi a'ülüjiraain namaa na nuwalayuukana. Anamieechi nia namüin. Jüüjüweechi nia namüin. Amüliajeechi nia waneepia na eekai ni'rüin sünain müliaa. Naa'inreerü kasa anasü sümüin wayuu süpüshua. Nnojoleechi kachekalaatalin nia wayuu. Je nnojoleechi piama o'upünaa. Chi wayuu ja'aka eekai nükaaliijain na nuwalayuukana süpüla aijiraainjanain napülajiraa, nükaaliijain naya süpüla naa'inrüinjatüin waneepia kasa anasü. Santiago capítulo 4. ¿Jamüshii jia jü'ülüjaajiraaka? Shia süka kee'ireein jaa'in tü jüchekakat jümüiwa. Je müleka nnojorule jountüin tü kee'ireekat jaa'in, a'ürülajiraasü jaa'in je o'uniraweeshii jia jaa'in. Atkaajiraashii jia süka kachiiruain jaa'in tü nama'anakat na juwalayuukana. Otta tü nüsülajeekat chi Maleiwakai, nnojotsü aapünüin jümüin süka nnojolüin shiain jüchuntüin nümüin. Otta mayaasüje jüchuntüin nümüin, nnojoleerü aapünüin jümüin süka nnojolüin anain jukuaippa namüin na juwalayuukana. Jüchuntüin tü jüchekakat ne'e jaa'in jümüiwa. Jia wayuu nnojoliikana ichein nünain Maleiwa, jalia jia, müleka kee'ireere jaa'in tü kasa mojusü naa'inrakat na manoujainsaliikana, atüjaaneena aa'u jia sünain kanain jaa'in Maleiwa je sünain niaichipain jü'ünüüin. Nnojo motüin jaa'in tü ashajuushikat sulu'u tü nüchikimaajatkat Maleiwa. Ni'itaain chi Naa'inkai sulu'u waa'in süka nücheküin tü aleewaakat wamaa. Je chi Naa'inkai Maleiwa, nücheküin süpüleerua icheinjanain waya waneepia nünain. Shiimüin sünain nükaaliijain waya suulia kee'ireejüin waa'in kasa mojusü. Shia tü ashajünakat achiki sulu'u tü nüchikimaajatkat Maleiwa sünain müin mayaa: Chi wayuu eekai pülain naa'in nuulia Maleiwa, nnojoleechi akaaliijünüin nütüma. Nia akaaliijünaka nütüma chi eekai jüüjüüin nümüin. Sükajee tüü, anakaja jüüjüüle jia nümüin Maleiwa waneepia. Müleka jüleejüle chi yolujaakai, o'unamaateechi juulia. Je müleka jürütkaale nünainmüin Maleiwa, arütkaajeechi nia jünainmüin. Jia kaainjaraliikana, juu'ulaa suulia jaainjala. Jia piamakana o'upünaa, juu'ulaa suulia yarüttaa aa'in. Jia talatakana aa'in wanaa sümaa jaa'inrüin tü kasa mojusükat, anakaja joolu'u müleka mojule ma'i jaa'in saaliijee tia. Shiimüin sünain kojuteenain jia nütüma Maleiwa müleka jüüjüüle jia nümüin. Tawalayuwaa, juu'ulaa suulia mojuu anüiki namüin na juwalayuukana. Müleka jiyoujüle tü naa'inrakat chi juwalakai je süsalain nia jütüma, jiyoujainja'a mata tü nuluwataakat anain Maleiwa sükajee tia. Shiimüinja'a nnojolüin jikeraajüin shia. Nnojoliishii e'itaanüin jia süpüla jiyoujainjachin chi juwalakai. Nia ne'e nümüiwa Maleiwa aa'inrüinjatka tia, Maleiwa, chi aapakai nünüiki wamüin süpüla woonowaa amaa. Nia kapülainka süpüla o'tte'eraa waya anoujashiikana, je kapülainshi süpüla süsalainjatüin nütüma saainjala tü manoujainsatkalüirua. Jalia jia suulia a'waatawaa sulu'u tü jaa'inrüinjatkat mapeena jaashin sünain müin mayaa: O'uneena joo waya mapeena sulu'umüin wane pueulo süpüla a'yatawaa, maa aka wane juya sünain oikkawaa wane kasa shii'iree washirüü. Tamüshii paala jia: Nnojotsü jütüjaa aa'u tü alateetkat jümüin mapeena, maa aka tü mannu'uyakat watta'a maalü sünain kerashiin tü alamakat sütüma je soosojooin ja'ipa ka'i. Akaaja wayakana paliit ka'i sünain katüin wo'u je oukteena waya mapeena. Mojusü ju'waataain sulu'u jukuaippa, shia anaka alu'u müleka jümüle: Tü waa'inreetkat, wounteerü waa'inrüin shia müleka nücheküle chi Maleiwakai wapüleerua. Müleka nnojorule nücheküin wapüleerua shia, aneerü waa'in sümaa tia. Tashajüitpa joo jümüin tü pütchikat süpüla joonooinjatüin sümaa. Je joolu'u, süka jütüjaain saa'u tü kasa anakat süpüla jaa'inrüin, müleka nnojorule jaa'inrüin shia, kaainjaleena jia sükajee tia. Santiago, capítulo 5. Jiakana washinnuukana, jaapa jümaala tü taküjainjatkat joolu'u jümüin. Anakaja ju'ttüle sünain mojushaatain jaa'in saaliijee tü müliaa ji'reetkat mapeena. Nnojoleerü kasain saamain jümüin tü juwashirüinkat so'uweena wane ka'i. Tü jüshe'in anashaatakat tulumainrü maa'ulu, je tü oorokot oo'ulaka tü pülaatakat o'ttüitpa sünain ittüin. Shii'iree washireein ma'i jia, nnojotsü jükaaliijain wayuu eekai müliain. Je saa'ujee tia, süsaleena ma'i jia so'uweena tü ka'i saja'lajaainjatkat o'u kasa süpüshua. Na wayuu a'yataapü'ükana jümüin, na nnojoliipü'ükana juwalaajüin, nnojoleerü motüin naa'in tia. Je chi Maleiwa Pülashikai, ni'rüin tü namülialakat je naapüin tü ne'irakat. Shia jülüjaka jaa'in ne'e ayalajaa kasa kojutsü. Ji'iyepü'üshii jia suulia wayuu, je aapapü'üshii jia shikii wayuu süpüla o'utünaa aa'in. Ja'itaina maainjalapü'üin naya juulia, ja'itaina nnojoliin jü'ünüüin naya. Je nnojotsü jülüjayaain jaa'in sünain nüntajachin Cristo mapeena süpüla süsalain ne'e jia nütüma. Tawalayuwaa, anakaja jüchecherüle jaa'in su'unnaa tü müliaa ji'rakat süma'inru'u ja'atapajüin nüle'ejüin Cristo, maa aka wane apünajüi sünain a'atapajaa sü'itüin tü juyakat je sünain nnojolin süshapataain naa'in süma'inru'u kachooin tü nu'ttiakat. Akaweena jiakana sünain jüchecherüin jaa'in su'unnaa tü müliaa ji'rakat. Jüchechera jümaala jaa'in sünain anoujaa süka sülü'ülaain tü ka'i nüle'ejüinjatkat o'u Cristo nüchikua. Je tawalayuwaa, mayaashiije jia müliain, jalia jia suulia aashaja'alaajayaain na juwalayuukana süpüla nnojoliinjanain jüsouktüin nümüin Cristo saaliijee tia. Je soto jaa'in sünain nüntamaateechin nüchikua aa'u. Tawalayuwaa, wanaa sümaa tü müliaa ji'rakat, soto jaa'in nakuaippa na nünüikimaajanakana chi Maleiwakai paala sümaiwa. Mayaainje ne'rapü'üin namüliain sünainjee aküjaa nünüiki Maleiwa, ayatshii'iya naya sünain aküjaa süka nachecherüin naa'in. Watüjaa aa'uchi chi Maleiwakai sünain naa'inrüin wainma kasa anasü sümüin wayuu eekai süchecherüin saa'in su'unnaa sümüliala, maa aka nümüin chi watuushikai Job paala sümaiwa. Mayaashije müliain ma'i nia, nüchecherüin naa'in je nümüliajüin nia Maleiwa wanaa sümaa tia. Tawalayuwaa, tamüshii paala jia: Suulia süsalajüin jia nütüma Maleiwa, nnojo jümüin: Pansaasü ma'i tanüiki süka taküjüin sulu'u nünülia chi Maleiwakai chakai iipünaa. Nnojo jümüin. Shia anaka alu'u lotüle jünüiki waneepia. Eeshi eekai müliain ja'aka, anakaja nüchuntüle nümüin Maleiwa saa'u tia. Je chi eekai talatüin aa'in, anakaja müleka nii'irajüle sünain nu'waajüin Maleiwa. Je chi eekai ayuulin, anakaja müleka neenajirüle na laülaashiikana sulu'u tü outkajaaleekat süpüla nachuntüin nümüin Maleiwa naa'u saa'u nünülia chi Senyotkai sümaa nashule'erüin seite nünain. Müleka nachuntüle sünain kanoulain ma'i naa'in, aa'walaajeechi nütüma Maleiwa chi ayuuishikai. Je müleka kaainjarale nia, alatinneerü tü naainjalakat nuulia nütüma. Je sükajee tüü, anakaja müleka jüküjiraale süchiki tü jaainjalakat sümaa jüchuntiraain jaa'u nümüin Maleiwa. Anainjanakalaka na eekana ayuulin ja'aka. Shiimüin sünain naapeerüin chi Maleiwakai nanüiki na wayuu anajiraakana nümaa je nücheküin süpüleerua naa'inrüin tü anasü nachuntakat nümüin. Soto jaa'in nüchiki Elías nünüikimaajachikai Maleiwa paala sümaiwa sünain müin aka nia waa'in wayakana wapüshua. Nüchuntüin süka süpüshua naa'in nümüin Maleiwa süpüla nnojolüinjatüin sü'itüin tü juyakat, ma'itüinkalaka tü juyakat maa aka saa'in apünüin juya shiatapünaamüin. Nüchuntakalaka süchikijee tia süpüla sü'itüinjatüin süchikua. A'ita müsia shia süpüla ka'ttiainjatüin wayuu sainküin mmakat süpüshua. Tawalayuwaa, ¿jameechi jütüma wane juwala müleka niyouktüle tü shiimüinkat sümaa nuu'ulaain suulia tü nuluwataakat anain Cristo? Müleka jükaaliijale nia süpüla niitaainjachin nüchikua sünain oonowaa sümaa, o'tte'enneechi nia suulia akatalawaa nuulia Maleiwa. Ja'itairü wainmain tü naainjalakat, alatinneechi shia nuulia süpüshua nütüma Maleiwa. Shiairia ne'e tü tashajakat jümüin.